Lungdam, tuni sia pawlpi sung ah, tuipung pawlpi sung ah bang ka nga hi sia. Kong thei zong tu na tha khat, zingkal, nipi thum bang tha zong sung ah, tu tha bup sung ah, tu nung tha bup sung ah, tu ni ciang ah zak thei na i nga sia, Topa in hong hi ci na, lungdam hong sai. Amasa in a, Lai Siangtho sung i tum mai na, kim ni se, i Mate sung ah ci le sia kipia se. Khat sim tek ve, ngen lang, i pu maw, i pi maw, i u le i nau te maw, i ma te maw, ci na kipia se i man na, i innkuan khat hi. Tua sung ah tuni na innkuan thu kikum, kikum thei hi sia. Tua Lai Siangtho sung zong ah tuni na ne khawm na tu kisai sia ka son nop hi na. Ne khawm ni hi lei lam bang zong na, thupi ka sa tua hi. Ciang na, ei Sizang mite sia bangma mun thiam bua, hi om ma. Sizang mite sung ah, i lamdan na khat sia, ki nawnsan ci, nawnsan thei te. Tuni zong nawnsan tu ki te. Nong kon lo lo. Ciang na Sizang mite sia, a dang te, a tuam te sang zong na, minam dang te na, a lamdan na om. A lamdang ci ciang, phat na zong om, siat na zong om. In a, tu nai khong zong ah, SBMC zong, khatvei khong ka son khat hi sia. Sizang mite sia duhop mama hi ci. A na duhop ci na sung ah, bang bang ziam ci sia. Sizang te pasal khat, putek pa khat sia, duhop mama na, thu ngen ngen, thu ngen ngen le, khatvei ciang a mu sia na, mang mu hi ci le. Tua mang mu na sung ah, koima dang taw kisi ngawl sia, Topa Zesu taw kisi. Topa Zesu taw kisi ciang, hi pia ve ci, ama duhop le lam ta na, ngen nop te ngen in ci. Topa Zesu taw kisi ciang, Topa Zesu tung ah, na thiam po, na dei po ngen tavun ci ve ci, kong ngen thei tu ziam ci, nong pia tu ziam ci ciang, Topa Zesu na, pia le law, bang Mate 7:7 na sung ah, nong ngen le nga tu, na king le kihong tu, na zong na mu tu hi ci. Okay, tua kong pia tu ci. Tua le hong ngen, pia ve ci sia na. Sizang pasal sia na, bang ci ci le, Topa Zesu, nangma in Lai Siangtho sung ah Peter tungtawn in nong son, Peter masa alian nga na khong maw, tua sung nong son, mihing te kum 1000 sia sia nang atu ni khat bek hi a, ci sia sia, tuni na kong dong nop thu sia sia, tua bang hi thong ci lang, ko i ni kum 1000 sia nang ni khat bek ci lang, nangma sung ma ni sia theampo sia sia, tampo crore crore maw, 1000 bang sia sia, nang atu sia sia, tua teng ko mihing te atu na, tampo crore crore hi lei zong, nang atu dollar khat bek hi ngawl ziam ci. A, hi le law. Ko kum tul, no kum 1000 sia kei atu ni khat bek hi a, no i sum million tampo na tawm ci, kei atu pia khat bek. Tua le Sizang pasal sia na ci, O Topa, ka nget tu sia thupi bel. Tua le tua tampo crore crore sia, nang dollar khat bek hi a, dollar khat bek hong pia ve ci. Topa Zesu taw kisi, pia le law, tua le ni khat ngak lai in ci thong. Ni khat ngak lai tu hi na. Sizang pasal sia, te thong, ci sia kham lo kici. Sizang mite maw, te zong, Sizang in nawnsan ci bangma. Sia, ki ngen kheu khau, ki ngen kheu khau sia, i in na a vekpi ci po sung. In a, ki ngen ci po te zong, tua sia tua bang hi, tua bang hi ci sia zong sia, i kin na hi lo. I kin na hi bua, ki kin. In a, tua ci sia man bo, man ci sia zong. In a, tua sung zong ah, kong zop ciang na, na dik sak ngawl om le zong, nong ci nop zong, nong ngen nop zong ngen thei tu. O, tua bang sia a kan na tu sang na tua bang hi, nong ci nop zong, nong ci thei om hi ci sia. Ciang na, a pha ngawl om le zong noma in pua sak tavun na, a phat ci theampo sia sia, noma in hong thei sak tavun ci na, a masa na son nop. Ciang in, tu ni sia March tha sung ah nipi masabel hi a. Kum 2014 kum, tha ni sung sia Topa in hong kaanpui zo. Tha thum na sung kipat ni, lungdam ma. Tua sung ah hun ka zang thei sia lungdam ing. Ciang in a poi dot thei ciang in a tu ni sia poi dot. A dang dong sia pawlpi sung ah ciang in a ci in a kinging. Ciang kong pan ma in kinging ko kor do in a, hibang ta sia. Tua te sia dam ko pom in a tua sung ah hong ciang in a sung ah tu ni sia poi dot ki sai le poi dot. Tungtawn in nuntakna thu ngaisun tu in ka dei hi. Tua sung ah bulletin sung ah Korin masa lian 11, neu 24 khawng pan in sim suk la. Tua sung ah 24 pan in sim ta. Topa Jesu in a nitak an ne, a zawk ciang in a mung la in a lungdam ko. Tua sung ah ciang nitak an ne ci sia, supper ci sia nitak an neak zawk ciang in a ne ngawl in a. Supper ci in a tua sung ah. Kong a kong le supper ci kong dong bo. Nitak an neak zawk ciang in a an neak khop ci sia hi in a. Mung la in a, note atu in a kiphel tu hi, note atu in a ka pang, ka taksa hi, ci in a. La vun a ne tek vun, ci, tabang ma in nitak an ne zo. Tua neak zawk ciang in a hai la in a, hi hai sia sia ka thisan hi, note atu in a bring in dit ma thuciam thak hi. Kei nong phawk natu in ne tek vun, ci in a thupiakna thu pia hi ci. Tua sung ah sa kong hong pan a sia a tom te hong ho tu hong na khat sung. In tai in a tu sa pa yong a sung ah, sung ciam na sung thu ma tom ci khawng sung ah. Tua sung ah sia khat in bang ci ziam ci le. Sia khat in a dang khawng te a hong ho, sia in bang ci ziam ci le. Ka pawlpi upa te taw ka ki ho ngam bong, ci. Pawlpi upa te taw ki ho ngam bong, ci ciang in banghang ziam, ci hi in a. Ka pawlpi upa te taw ka ki ho ngam ngawl na sia sia, ka pawlpi upa te in sawm a khat pia ngawl, ci hi. Ciang a Lai Siangtho sung ka en tek ma le Malakhi alian 3 na khawng en ciang in a, pawlpi sung ah sawm a khat pia ngawl sia Topa tu ciang in a kei damia nong tai nu hi. Sawm a khat damia nong tai nu hi. Ci ta in a, ka pawlpi upa te sawm a khat pia ngawl ta in a, amate Pathian zong damia tai ngam mite, kei hong tai va ci in a ka pawlpi upa te le ka ki ho ngam bong, ci hi in a. Tua sia ci te no khawng ci in a hi tu, no sum pa hi tu ki sawm hi ciang a. Sum ba ci khawng te dong i pawlpi in tuat ta. A pat cil dong ki sui bang dang ma tu ci khawng maw, kum khat sui te ting 4 sia. A hi hang ciang a sawm a khat, ting tai in a sim lai ta, sawm a khat sia sia a tam zaw. A ni pi hi in a khon tom sia sang in a tam zaw ka sak ciang in lungdam khi hi. Hi in a mun khat sia sia, a itna in a pia sia in a te dik pia ci sia sia. Tam zaw te a sawm a khat sia sia. Tom lung ma. Zan kum sia pawl dong lung hi zo kan wa te. Hi in a kum khat a ka sak tu sia ting za nga le tul sawm luk. Khan zo bek mang a, a hi hang tua ting za nga le tul sawm luk sia sia pawlpi sung pan in a ka kia ciang a. Wen maw a tam bel ni, mi leh ni za mi lo da tong. Tua te in a sawm a khat a a man khawng pia kap po le, a kum lang sia cing tu hi zo. A hi hang kum cing dong ni cing zo bek mang le ta in a tua in a tu nung dong in a khau bel, ka ci. Hi in a amate ol hi, Pathian tung ah thuman te sia sia, tua sia bek ma Pathian tung ah pia, tua sia ama sum sia, ei te kipat tua sia ama sum. Sawm a khat sia kei a hi ci ciang, ama sum sia bek ama lang pan maw, ka ci, tua pha hang in a. Hong tal ciang bek ma ciang pawlpi sung ah i Pathian soi sia sia ting za nga le sawm bia hi ciang in a tua sia sia. I pawlpi sung ah a ci thei bel, a zawng bel, a mu bel te ni bang in a sawm a khat in a man tatak in man vele kum lang sia kidim tu hi zo. Tua sia sia tu ni, pawl tu in ka ni ci in a ka son sia in a pawl in a tel thei bel ma. A hi hang bang pawl hi dong in a tua te sia thuman ngawl tong hi ve, thuman ngawl sia. Tua sia sia in a ka ci bang ma Topa i sum sia Topa i sum ma i pia tek tu. Ka lu be sia i sawm a khat khawng ki bawl thak sak le sia hong ki po, hong pai ki po sia in sia. Thu son khawng a sia mama, khawng te i son khat sung pan in a hong pan in a pia ci khawng ciang a pawlpi sung ah sum zat dan sung ah bang hong ziam ci le. Yeu sung pan a hong na khat hong piu si kem ci a Days of Challenge si sing kho lo yeu mia ci na. Te sung a tham mang a tun ki wo tu sung a ta bang sum khan sia ma sum khan lo sia. Tiang bo lien bo hi, tiang ci te, kiam bo lien bo hi na, sum piak dan ma lo. Sawma khat sia pung ngan pai tu hia, sia cik piakna ci tong maw, i cin su pan a piakna sia, a tua ma piak pu tu, sawma khat tung sia piakna tang, Topa kisan tu sia tua sia piak. Hi na sawma khat sung pan a liak tong ci, tua sia ko tu sang pung ma, tu kum tang sung, sang pung siang pawlpi tu ma, ka han siang dulu, ka ki han tu, tu hi ci sia, hong ne sang pung. Hi na tua ciang in Lai Thiangtho sung a tong tum tong i, tua sung a Topa Jesus taw, Topa neak khopna sia. I neak khop, Paul in a bit tung bang yang ci. I neak khopna tum sung in, an neak khop in, kilawm ziam, kilawm ngawl ziam ci sia kisim masa vun ci. I mi ko ko sit si lo ci. Tasia sia tu ni ngaisun tu ka dei. Hi na an neak khop sia Lai Thiangtho sung a om sa le, ei tu a sep sa ni om. Hi na a masa bel kei taw neak khopna sia na phawk vun hong ci, na ka sim sia, Topa Jesus a thi ma neak khopna. A thi ma hi a, Gethsemane a kimat ma in, a nungzui teng 12 taw na. Te sung laitak, 12 laitak neak khop ma. Judas Iskariot sia pusuak hi ma, ni ma no. Tasia muk na sa mo ri ci sia tasia. Lai Thiangtho sim ki la, Judas Iskariot sia pusuak, ama zuak tu in pusuak. Kei tasia nan u un sua ma kro. Hi na Topa Jesus taw neak khop sia, ama thi ngawl lai a, ama taw neak khopna kro. Sia ni ka Paul i ci lai a sia pawlpi sung mo ki zo. Tua dim sia pawlpi dim vun tu hi. Hi na pawlpi sung mo sia, na kisit vun a, puai dawh na tum vun, neak khop na tum vun ci sia. Tua Topa Jesus i sep sa, a nuntakna hong piak sa, thisan taw hong tat sia, thisan taw hong sil sa sia, ni takpi, sang takpi zo te na hi uh ziam ci in a dokna hi na, te ni sia kibang ngawl. Topa Jesus neak khopna le a kia sia, tua hong ciang a tung to na, nguk na, a piangthak sa te a yok pien na, neak khawm ngai. Tu khawm tu ni, a tatak in ci leang. Tua ta puai dawh i tum sia. Ei Topa yu ci yu ciang neak khawm po. Pawlpi kipat lai a kamsang thiam po le pawlpi masa te neak sa bang i neak. Eima sit vun ci hi Topa, Paul i ci hi tasia ci na hi. Na kisit vun. Hi na yok sung Topa Jesus in hisia thuciam thak hi ci. Thisan taw. Thuciam lui sia thukham taw nuntakna hi a, tasia om nawn ngawl, thuciam thak a sia upna, hesuakna, ka nuntakna kong piak taw kong tat sia sung a nuntakna ni takpi. Tua tasia na, ka taksa le ka thisan taw na kipe tawntung va ci na sia. Paul in tasia son nawn na. Korin pawlpi sung sia kum tam bangza pha pawlpi sung po zo. Hi na ei pawlpi tong ki na i ci. Kum 3, kum 3 zo ciang a sia ma khang vai mama. Ei zong Paul te hun a pawlpi kum 3 sia ma a suak tu ni. Ei la leo ciang sung a pawlpi sia tu in kum 3 bang pha hi a, a khang vai hi dek dang. Kum za khat ki pha sa sung pan a pai mite i om na, tu ni. A thiang tatak, eima ciang thinsin a, ko da pa wa, au da pa, sia ci tu na, conscience clear taw ma i tum tu te dei. Paul in te dei hu a, Paul sia sung tum teng kisit vun, kilawm ziam, kilawm ngawl ziam, kisit vun ci. Hi na bang po kiang ei nang sia Topa Jesus i nungzui tu da, neak khawm sia taw ne zong hi thei. Ciang in piangthak zo thinsin in, kei Jesus i thisan a, taksa kei taw kipawl in a, a thisan taw in kei mawna thiang po sil zo ve ci in, lungkim in kei tum zong hi thei ve ci sia po tu. Hi na ei te nam ni sung a, a koi sung sia dinmun taw i puai dawh tum ziam ci sia i kisitna tu in ka dei. Sia na Topa Jesus in a thuciam a thak, thisan taw hong tatna sia. I thungetna sung zong in dai hong dong kison lui, Topa leitung a hong pai suk sia, Jesus Christ leitung pai suk sia, a dang hang taw pai mai ma in dai, si dang ei taw hong pai hang, leitung buppi kong it ci kong hong ci, om ma hi hang. Tasia sia i nuntakpui tu thupi bel hong. Jesus hong pai sia ciang in dai na, praise and worship song a, Jesus ma a thupha. Ei a thupha, thupha, tasia pi ki mo tawntung. Ei tu a thupha sia taw hong pai hong. A thupha sung pan a hesuakna pia tu hong pai. Hesuakna kan a lian zaw thupha om ngawl. Te kong na tu ni hesuakna hi, grace, mercy ci sia tu ni in ei i sang tak ki yo lu ci sia kisit. Hi na in sang khong hi le, Sizang sung bang tu laitak sia, tu ni mawma. Amate le zeni, zeni hi do wai, SRBA kikhoppi na khong, tua sung na poai lo lo pe wa ordination zong, be kan pan ne sia pa le, ya ku pan a, kan a, sa ma dim kang te ordination pi, tua ma, Facebook khong khong le te, tua sung ah om zo ve. Pi na, Siam ite a dede a. I khan sia sa, khan hap sa, khan cing sa hi. Ya ti khong i wo lo. Ya ti wo zo ciang a, yang kung bang, lam na ka sa sing. Sing ya tu i wo la ya, sing ya tu i wo te. Sai bo khong sia, sing ya tu bi bi khong bo sa hi. Te tu ya ti le le, ya ti ciang a, ya ti internet cafe ci khong, ciang a, tu tong ya ti min te na tam ka ta hong pia. Hi na, ei sia tu laitak ciang, i dinmun sia sia, i pawlpi sia kum thum pa piang hi a sung i pawl sia piang hi a, i nungsang i nuntak lai sia sia, Tapidaw sung i nuntak lai sia sia, kum 100 val zo pi, kum 110 val bang pha zo ti tong, tua sia dinmun a dik pi ngei ngei. Hi na, minam tawm hi a, ei Sizang mite sia tu laitak a piang masa, a thu he masa, taw pai, tua sia dinmun so he so na taw hong koi ding ngei. I phat hang i dik tang ma le. Siam mi khong te kul na khong ni lang na, kul la kua khong ki sim ma dep na li. Ciang na, tu lai ko bang ci lang dong, bun mun le sum niang kibang, ko sa bang sia than lang tu be sum pa lo pe le ko sa khong li, ki kap ci khong, ciang na, lim khai le, ciang bun man pan na te na ko sa bang sia le sim ci khong, tang tu en ki. Tua sia sung ah asia bel eima unau khat sung pan piang napi sia, asia bel a ki nungta hi le, Pathian thupha sia i kung hong tung masa pit bel a. Tua sia i phat hang hi ngawl hi ci sia, i tel tu kisam. Khatvei na, Pathian na, ei Sizang mite muang peuma ta na, a thupha hong tel masa sa hi ci, hong muan hang zong hi buan tu, i siat lei hang, a phat tu a kisam, hong sak hu na, a thupha hong ta sa hi. Tua tu ni, eima i liangko te ah i puak van ngit, van ngit ngawl. Ama van ngit, eima van ngit hi a, Ama van zang, tua sia pua tawntung ta, i nuntakna sung ah, Tapidaw nuntakna sung ah. I la tawntung le. Tuai ta hi na, leitung ah i son tu, biakinn sung ah i son tu sia sia, Jesus leitung ah hong pai a, min thiang ko a, ngumna ma le. Patinyin thit sia sung, patinyin thukham thak, thuciam thak sung ah, nuntakna thu bek hong pai na. Tua sia ngawl, pawlpi sung hi palin tung pan i son sia, thina le nuntakna bek i son tu hi. A ya pa ta he woi tan sia sa, Kawlngam sung bang, koi sung ka pai zong, ci le, Pathian ma ngawl zo, na theampo, Jesus bek chiên ma ngawl sia om ngawl. Biakna dang khong te, Muslim khong, Dalai Lama ci khong te po khong, umna Buddhist khong te hi zong. Ciang le Senngam khong pan Confucianism ci khong te theampo taw. Ni khat ni ciang Topa kung ma theng tek tu hi ci umna um sia ni. Hi na pluralism ci. Ciang postmodernity, postmodernism ci. Tua bang idea sia sia tu laitak America, Europe ci bang pan hong pai sia na, ei zong hong theng mawk zo hi. Hi na, Europe bang hi na, khatvei na, Germany pan hong cia, pa hung khau ta pa pung khong sen son. Hi na, Germany te amate a sep ja no te thei ta. Pathian kul bo ci. Asia te, Nipi ni hong kikhawm tu ni, ama zong ki khia lai zo ta na zum sung sepna son siang. No Asia te, zo lai ta na, noma le o ma, siam zo maw ta na Pathian a ku ni ci. Hi na te, leitung thu bing ve ve te lei. Leitung thu ci sa a ku ne sia, a ku thei ma, a ku mama tu hi a. Tu ni, a masa zaw te sia, masa zaw sia, tha sung ah nuntakna, Jesus leitung pai sia sia, Satan khut sung pan suatakna. Mawna sung pan suatakna, maw maisak. Ciang na, thu khat om laleau eima tui pum, Tapidaw te sung ma, Tapidaw te sung ma, ama zong a, lawp ke sia na, lawpna taw, cin nom khat ki ma zo. Tu ni Kawlngam sung ah om doai bia te, ura para te ni doai bia te thua khong. Na ku koi chen de, ama ura para. Tua sia sung ah, na karo ci khong te maw prophecy zong, i ba thu son na mi, ciang vision khong mu te, mai lam ma tuang son sak te. Tua te sa doai nasep na hi na, tua te sung bek bek khong a, ki dia dong ni tam ke ma. Hi na, Tapidaw sung ta bang ma ki om to. Hi na i duai ta, i dei sia sen ta, i lasak bang ma, Jesus ma thupha, Jesus in a pia thupha. Hi na, Jesus sia mangngil lo. Hi na, kawilai, Christmas ni khat a, Christmas poai vawt. Tang wa kan na ama kana, Christmas hun sia na, yang ai ta, wang kiam, vuk tak wa ma ta ho. Hi na, amate poai vawt ke, sena zankim dong, poai vawt ciang a, a zankim ciang a, a nek tu, zu khong hi tu, te te bok hi ci. Bok sia na, a nuai, a mai, basement ah, ko rong sung ah, poi sa zu, te la ki tuak a. Basement sia sia, inn sung ma tuak theng ngawl a, puasang ma tuak. Puasang tuak sia na, inn nuai basement na. Basement ah pai ciang a teng la ka to ki si a. A pua so na i kongkha sia, a sung sang te na kha sia na hon na. Zingsang ciang a ki man ni te. Poai a bo sia pa sia tua in mai ci. Tu ni, ka ni be tua pai sia tua bang na. Ama so ni ama poai bo ngawl pi ama ki wang ya sia na, nong sang na tuang ki bo. Kon ngam kong mong sia, poai bo ci sia sia, ki lo pe ma ta na. In Jesus hang kom i vawt, biakpiak na maw, nop na maw, ci te theampo Ama tung lungdam ko na, tung tak zong, biakpiak na ci te theampo zong, tu ni na, Ama mangil, Ama om sak ngawl a, idea tha sia le, tu ni na, poai do tu ni, Ama om a, Ama hang kom na tu hi ci sia sia, ma zong thinsung ah i nuntakpui ci tu. In a, Topa Pathian in leitung bup mihing theampo tu na a deisak, the will of God ci a, အလိုတော် ci dong, hol kam ma dong a wizet dong. In a, အလိုတော် ni, လူတိုင်း ကယ်တင်ခြင်းရ၍ သမ္မာတရား သိရတဲ့. Mihing theampo na ngupna nga, thuman thutak heak na tu ci. Tua le ngupna nga, thuman thutak sia bang ziam? In a, ngupna nga sa, Jesus he sa te theampo, nei sa theampo na, thuman thutak ta lu ta. Thuman thutak sia Lai Thiangtho hi le. Tua ciang na Lai Thiangtho i ci sia, a ci ni a, a ki art hi le ci pawl, Judah te diary, Old Testament bang sia Judah te diary hi ci zong om sia. Ciang, Topa Jesus i tangthu sung khawng om sia zong a Mary khat sia bang ziam, numei pamol ta in te taw, living together hi khawng ci khawng om sia hi. In a tua bang khawng. In a tua Lai Thiangtho sa, an na nam. Thu sung mama na noma te hong he ba he, Son of God ci yu sien sia tu ki zong ni a, bang bang hi ma he pong a mu tha la zong te sia, la ta ka ta, ang zong ni a sung tong, internet sung ma zong ni a ke, bang bang ciang dong he ma hoi to, bin bel sa heng sa. In a, Son of God, Pathian i Ta ci. Tua bang bien na tu, Son of God ci yu sien na lai sia. Mihing theampo na, Pathian no bong ci la ta, Pathian Tapa ci sia. Ta ta ma, Pathian nasep na sung ma, tang lai sa tu. Kum koi be ke a za lan le in maw, he zong de meo kong ang zong Lai Thiang po. Tua ciang tua sung a, kum ta tang le in na. Jesus leitung hong pai sia sia. Pathian Tapa leitung hong pai sia sia. A ngal pa doai mangpa Satan khut sung pan i suakta tu hong pai, masa in bek. Tua le bang hang hong suakta sak in. Bang hang suakta kul ziam ci le. Ama Pathian Topa taw ei sia, i fellowship, i bang a mi ta phoi sia, om thei nawn ngawl la tan, maw na a om maw khak sia ma, tua pan sia, a ki khak tan Pathian le ei kilak lo ki khak tan pan sia, a ki suk thap kul. Te sia, Jesus Topa i a thi na hang kom te suk thap. Tua pan sia thi na hi, thi na ci tan Pathian taw king kuan, Pathian taw ki dal na hi tan, te sia Jesus na, te sia pan zong suk thap sa. In a Ama taw, hong vawt sa mihing theampo sia Ama taw hong kom king no ri kom na, tua hu na, te sia sia, tua pan sia Jesus na hong suk thap sa. In a te sia sia, kha lu bi, tua suk thap sa taw hi si na bi, a kua na suk thap sa ziam ci, dai ba da pong suk bi, Buddha ba da maw, Muslim maw, Hindu maw, Tibet pawl maw, in a, biak na da kong ki si kuan sa bi, in a, Topa Jesus bek na. Topa Jesus bek hi le na, Ama na, Ama bek na hong suakta ci. Ciang na Johan a lian khat lo, sawm ni sawm a. Tua Jesus a nei te na, ta ci a za ma hi, ta za hi. Hi na, tua ta a ol bek na su hi. Pathian na khat bek a nei ta ci. Ei a ta ki hi ngawl a hi nge. Leitung ah mihing theampo sia sia, Ama i creation ci a, bit po sa maw, phan sen lo lu ta be. Ei sia hong phan sen ci bek a, a ta ni bo, a ta sia khat bek hong Jesus. Sia ma te, Johan te tum lo, sawm le lo na ci bang. In a khat bek Ta leitung pai sak sia sia. Ama na leitung a bo sia te, bo ci san ta bang, si lo ciang a, ta nei a bo. In a tua ta, i nuntak sia bo cien, ki pe le sia sia, i fellowship, mit ta a zong hi ngawl. I tua ta relationship ci a, to sat mo ko ta. Ki mia ya thong na hi ngawl. I tua ta sui miu ta ma tu, i ting dong sia mi ya sui, um ting tham sa. Inn ta kong ci ma, ci le sa ta ki pe sia yu. Mo mo, ma maw, ngang maw taw bek, tu te maw, pu te maw. Ciang le tua bek, i pian na, i nam min na a kibang ngawl ci. Ei teng sia tua ta, a to sat yu. Related. In a, fellowship tong hi ngawl, ei ci sa. A tuam lam tang hi bek. Mealheak tak tak bek khat la om hi. In a, Topa Jesus sia leitung hong pai a, mihing theampo sia, a um theampo, ta za pia hi ci sia, mealheak, innkuan bek ki man. Innkuan suak. A innkuan suak ciang a, innkuan i suak ciang a, ei zong innkuan khat sia sung ah, a mui khan de ci dong e. Innkuan suak de mui khan e. I pa, i nu, i pu, i pi lam sang theampo sia, tua a mui sia sia. Tua, tasia hu a, Jesus hang koma, a ta suak. Jesus i luat theampo zong i luat ton na ci tasia. Jesus hong piak sia tasia. De koma tuni in ei sia sia, mate ha ya, fellowship thong, kipawlkhop thong i maw. Ci dang, biakna sia nung tu, pawlpi sung ma. Pawlpi theampo i ci dang, biak nung i pawl, ci dang tu la tasia i teng tu ma. I pai sia sia, fellowship, manna kha ngawl, na tu ki thawl thong ki maw. Hi na, Jesus hang koma, innkuan khat i hi ku. Ci te sia bang na, ki khawl ta zong na, tuni Jesus hang koma na, innkuan khat i. Pathian in a muai theampo a luak ki tua, Topa na, a ta ni hong pia. Jesus in a ta sia ni na hong pia. Hi na, tasia hang koma na, tuni na, tua Jesus hong pai hu na ei ting sia sia. Mawna i khakci pang sia sat than lo ua. Topa Pathian taw ei innkuan khat na ki um zo ua. Relationship hi lo ua, fellowship hi ngawl hi ci sia te pha la. Pathian taw relationship a nei sa teng theampo sia tuni, Pathian taw man puai do sung tum te na a zang ki. Hi na, ta za i nga hu a, ta te suak hu a. Ni khat ni ciang na, a mui khan te ni nge do, a mui khan tu sia sia, a te ca sa do te, kuama na sut thei na. Pawlkhat na, Topa Jesus i hong suaktasak, mawphelna nga lo te, i mawphel te sia, vang tha vi, u po na ngamta leang, khial kik tu, khial kik leang, te tan kik tu, ci umna um tu ta, a nung kai bel sia te sia. Pathian in hong pia, ngupna hong piak laitak, Ama hong tat laitak na, tua ciang, i mai nung yen na, i phat hu hong pia hi, a sep bel laitak, zo hang lianna nei, zo ma lianna nei sung. Na, ci bang ma, a pyit mya le pyen, lut si. A pyit mya le pyen, lut si. A mawna tam tahen, suakta tahen. A mawna tam ka le, suakta tahen, bang ci hen. Tua ciang, tua mawna sia, leitung ta lai hen kong na. I sung hi le om lai hen, Pathian mai sia. Ama hong mu na sia, Jesus i thisan taw tasia ci hong mu hi le. Hi le, lang lai. Ciang na pawlkhat na bang hong hi le, hen ci le. Zu kham an kham a uk pong ngamta, ci te, ta ting, ngeina ngawl ngawl te piangthak kisam. Te ci sia ua, reformation ci a. Mihing sang pan a reform hi le ki pua pai. A yang Pathian in ding na sia sia, Ama transformation ci a. Hong transform tu. Hong laih hi. Te sia sia Jesus tung ta i nga, ei ma tuni na. Biakinn sung i khop ciat te sang hi bek. A dang hang hi bo. Ki kuama pa pai a. Saya ong lian na te a ho ti le ci hong pai hi thong hong. Tuni, biakinn sung a om sia sia, biakinn sung pawlpi a, i kihel ciat tu ma sia sia. Jesus hang bek, Pathian le Jesus hang bek a kikhawm hi ci sia. Nisim, nipi nisim i biakpiakna te hi zong, thungetna te hi zong, Ama kammal sinna te hi zong, tasia hang bek a pai hi sia sia, i phawk tawntung tu. Tua ciang na, Satan khut sung pan suakta ci sia sia, hell khuk sung. Hell zong om bo ci om ni tu, hell zong ci ta thong, hell sang na su zo ci. Topa Jesus in thinglamte tung a thi tu lai na, ka Pa, ka Pa, hong nusia tu niam ci. Tasia sia, a bang ci ziam ci le mihing te dinmun tu sia, leina hong ding suk zo ma. A Pa zong na taisan ni ta na, te zong te, hong ci te maw, thu khen na, Pathian. Tasia sia, Topa Jesus thinglamte tung a au laitak na, mihing theampo i mawna hang koma thuak tu dinmun sia ta, a Pa na taisan hi, a Pa taw kikhen kua le, tua te hong ci, suak tu ki. Hi na, tasia sia tuni ei, Jesus i nei ngawl laitak te na, i dinmun sia te ci a. Tasia pan na, ka Pa, ka Pa, ci ua, tuni ei, Pa hong ki ci kik thei sia, tasia ta, hong ki pe, hong sak kik a, Jesus hang koma na suakta na. Hell sung ci sia hi thong. Pathian taw kikhen kua na theampo ki pe kik sia tu reconcile hi thong. Hi na tasia tuni na, tua thu upna taw a sang hi. Paw, hanna sepna. Sep zawk hi ngawl. Ei sep zawk hi ngawl ua, Topa Pathian na hong sepsak hi zaw hi ci sia. Tua ciang na hi sia suaktakna kisai sia, khat vei lai American te history sung khat na, bang, Thomas hun lai ka na maw, Thomas Grant ka na, tasia hun lai a. America ma, silent movie ci a, piazat ta vive popular tu ma. Te lai a piazat bek ua ki en a, ang kiang a mai kam tung hong tu sit kong ma. Khat vei piazat la pang ki la, piazat minta khat sia sia George Wilson ci. A sang i zong ua ei, minthang mama. Leitung bup a minthang. Tasia pa sia minthang mama, zaw ka sang na tua buai ham, lamdang tak na kumpi te ya kon nok si sia. Leitung bup, America bup i. Kham koina ci lang, duak sung a pai, kham a pua tu meileng sia, tasia damia tai. Damia tai sia na, ama pawl vive a mat khat ki ta na, ama i kuppui pawl sia, tua sung pan na, kei te te khat na, man na, president tung tu ki tu be, George Wilson hi lang te. Di ta na kei sui tu kikhat kikhat ciang a, to bi zong thak khat zong ciang a, kua teng, tua te amate sung pan zong ci na, a ki dok ciang a, tua nu bi nusia na, George Wilson taw nia kibang ma ka long di ci, sop na di de, kiman di, kitak di. Kitak di na, te ciang a, George Wilson sia zong ma tong ta, a nak sung ma te ya ta, a ngap tak sia ciang, di dan pia, total punishment sia, di dan pia. Te sia ciang, America tam mama ciang a, tamara pa kung ah, pi lu te maw, yu khan ke. Yu khan ke ciang a, hisia pa sia, popular mama, i ngam te sung ah, pia zat kong sung zong ah, pia ta, kong pa wun khan ki ciang sia ciang, tamara ku dai na te ciang a, ama min taw pia, ti dan sia kipia, ti dan piak sa sia na so ta, lot sia. Te lai tak, George Wilson sia pasal tang tak sa ci na, thong sung ah hong koi sung ci na, thong sung ah, cim te tua thong sung ah, lot sia ci a lai ci te, kei ka sep sa, ka maw sa, ti dan sia hong kipia sa, tamara kia na ko man hong ke so no ci. Ci na, sa mo la ma, cu sin, mo o sa i ci. Pi na, ama dinmun sia pasal wan dinmun ma ya. Tu ni, ka son nop sia ei nuntakna sung ah. Ei tung lot sia taw pai sung. Pathian in Tapa paisak. Tua lot sia, Jesu in tua lot sia hong cia. Suakta tahen hong ci na pi. Tu ni, a nial dinmun George Wilson bang na, i ding, i om ngei ta pa nai. Tua ama Tapa khat bek nei leitung hong paisak. Te sia hai sa ngon na hong paisak na hong sep theampo, a thisan hong ta na, i mawna hong sep theampo, tu ni na, i nial, i sang tu. Tu ni sia, Paul i ci bangma, tu ni sa, ngupna tu na, ngupna tu na hoi bel ni, ci bangma. Tu mama na i sang thei. Tua thinsung takpi taw Topa Jesu awn sia hi ta ci. A dang te ngaisun kupu. Jesu i hong piak thei thupha te zong. Keima ngam le, keima thuman pha te na zong masa vun ci. Keima ngam, ka pai, kingdom of God sia zong masa vun ci. Na hak san ai di theampo nung sang hong pai tu. Ina ei ka dei bel sia, thupha sang sang. A masa hong piak Jesu sia kinusia. Pi na, suaktakna hong pia masa, tua ciang na suakta lo ciang na hong pai pheang tu. I zong khal kia zong, lungkimna tua ban hong tu lai. Hauna bebe zong tu no. Tu ni, ni ngawl he la. Ni khat bek, Zaangkung ah, pasal khat na, kum thak sung ah, te ti kan te sia, ti kan sang mak na min lo la tong, tua na mak ciang, tu kum bup sung ah, ti kan khat bek ka pai ngawl sia, sa ko lo, te sia ma, tu ni kita lo, da bui, te ka un, a lung da ko bui, te ka un ci. Pi na tu siam, tu ni, sum ting 100 kia, Zaangkung ah, pau bol kong te, pau sam long, ting 100 kia, pau wang te sia sam long, thupi zu sia. Tu ni, pia khat zong bo mo la, kum khat i kan tan te sia. Tu tha bup sum long a, za do ting te, sum bo mo hi na, i da. Ina, a dam ngawl te tu sung ah phawk sak tu te sia tu ni Topa thupha, thupha sia. I phawk sak pa na, tu ni te sia tu ni na, i Pa cidam pia, cidam sia taw na, lung na mi ko to tu ni. I nat ciang na kiphawk. Ina, a na te tu sung ah, ki ku cien sa te pia. Ku cien sa te ka, ciang na tu ni Topa i hong pia, suakta sia. Tua leitung hauna man na te, sum tam mama sia nga lai tu hi ngawl a. Tu i hina bang a ci ni sia lian, tu ni na i dinmun sia lian, lungkimna sia Topa na hong pia hi ci sia, tu ni na phawk tia tong. Tua lungkimna sia a nga sa theampo, Jesu hang ko ma nga sa theampo, Topa na, ama i sabuai kung ah, ama taw nek khop tu na, Topa na hong sawl, hong wa ta khop. Paul te, nungzui te, Poi do tum bangma na, tua Jesu tung ah, ama hang kom na suakta la ma, ei chô le theampo, ama na kibang ne na tua. Tua sung pan na suakta na, ama taw nungta hi zaw a, Topa taw na fellowship sia hi nawn ngawl a, Topa taw na relationship, related hi zaw. Ama i ta hi zo hi, ci sia tu na, poi do tum tik tong, ci na kei tu sa ho, a to le tong.